Pe panas skali matahari, kong tanggal pe tua skali, sehingga apa yang boleh mo bili, ah. Ana cuma babili sagela tiga ekor deng kangkong satu ika, torang beking sadap ini. Kase kaluar de pe kulit dengan tulang. Ini so tabersih, tinggal torang mo tumbu. Taru di tumbu-tumbu. Ah, sebelum lanjut, torang putar musik dulu. Nice. Sekarang torang tumbu de pe sagela. Torang putar lagu yang gaga. Nice, lagu Doraemon. Kiapa lagu Doraemon? Karena biasa kalau hari Minggu torang sementara ada banonton, ti Aju sementara ada bamasa ini. Biar bo sagela, sagela deng kangkong. Sah, torang lanjut. Ada rica bawang, bawang merah tinggal mo pela-pela, taru garam sadiki. Baru itu tumbu, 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 tumbu turus sampe dia alus. Nah, ini ana sementara ada batumbu. Eh, kong so tasala, eh. Pantas ibu-ibu suka batumbu rica, eh. Betul-betul fokus ini. Oke, kalau so alus, angka de pe rica. Iris-iris tomat, iris-iris kakacili, iris-iris tipis-tipis. Karena mo goreng duluan itu. Ah, ini de pe bawang putih deng bawang merah, iris-iris lo kangkong punya poli ini. Ah, ini kangkong torang so mo iris-iris bamiring. Biasa, seperti biasa, iris miring. Bala pinggir. Is, maksudnya? Jangan lupa cuci de pe kangkong, sekarang torang so mo mamasa de pe itu sagela. Taru minyak kelapa secukupnya. Kalau so panas, taru duluan itu tomat. Kore-kore, kase ancor. Ojo, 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 sampe dia ancor. Kalau dia so mulai bacoklat, taru ini rica bawang yang ada tumbu tadi. Kore turus. De pe lagu ini bikin dapa ingat Ajus jaga suruh bili minyak kalape. Ah, baru taru ini de pe sagela. Di situ kore. Kore. Napa de pe penampakan, nak? Uh, ngana bau jo itu. De pe bau so tabayang. Sagela so jadi, tinggal lanjut kangkong. Taru minyak kelapa sadiki, taru itu bawang putih, bawang merah yang so ada iris-iris, kore, kalau so mulai sadiki bacoklat, taru de pe kangkong. Taru garam, taru aer sadiki. Aer mana? Nice. Nah, habis itu kore-kore, baru tutup. Tutup rabu-rabu. Kalau rupa so rasa agak sadiki lama buka, baru taru de pe Royco. Royco secukupnya. Kore, baru itu angka. Nice, baba asap ona. Jadi, sagela deng kangkong. Sebelum makan, torang beking es teh dulu. Aduk, taru es batu. Wow, de pe par tengah hari tua ini cuma es teh asli, cuma es teh, cukup es teh jo es teh. Nah, sekarang torang so mo yukul, ente ambe de pe sagela secukupnya, baru de pe kangkong, baru mo campur satu kali dia ini, nana wah, wah, ana suka skali mo makan tacampur bagini sayang, mari sini mo suap. Krupuk jangan lupa, kong ganti dulu ini lagu, torang beking spesial ini sagela kangkong. Nice, biasa bangsawan-bangsawan kalau mo yukul pake lagu bagini dorang. Jen, asli. Biar cuma sagela deng kangkong kalau memang torang mo nikmati. Sadap, asli. Es teh lagi. Wuh. Kase abis, jangan sampe ada yang tasisa. Ana suka skali abis yukul itu mo isap-isap jari, sup. Sorry ya. Uh. Tutup deng es teh. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih atas segala rezeki dan nikmat yang Engkau berikan, ya Allah.